समदिरकु नावा जय सेवा, जय जंगु, जय लिंगु। नेंडु इगे माटु दीक्षातगा मंतट अनि पूस महीना मावा जंगुबाई दीक्षा पीसे मंतट। बारी इत्तके नेंडु मा समाजनगा पूस महीना इनवलु वेल्ले डगुरु अनि बावे महीना माटु पेन कींतट। नेंडु माटु बतलिंजे मंतटु, समदो समाजनगते मावा समाज डगुरिंजे मंतटु। बती नेंडु बारी चुडुरातेन वलु सोचके वल अवसरम मंता। नेंडु बतलिंतेरु धर्मो रक्षति रक्षितः इंजे मंतेरु। अयिते बोना धर्मनु बोरु ऊरु कापाडतके ओनु अद कापाडंतिंजे इंतेरु। मंजे नेंडु समदो जाति ओना ओना धर्मम कापाडसे मंता। बती माटु मा धर्मे डगुरिंजे इंतटु, मा धर्मतुन तपसी दुसरो धर्म पीसी मुन्ने सोंजेर मंतेरु। इते कोंता महगा। अदेन लासी नेंडु माटु बगा सोडुस्तटु अगा महकवाल अवसरम मंता। नेंडु मा समाज मुन्ने दायनितके मा धर्मतुन पीसिने मुन्ने सोनवाल अवसरम मंता। बारितके नेंडु मा धर्म वेल्ले डगुर मंता अनि माटु मा अलवाटकु सांप्रदायालु चुडुरातंग। अदेन लासी नेंडु मा पेन गिरे पेरे चासे मंता, नेंडु महगा वासे हिले। तान लासी नेंडु ई दीक्षा पीवाल अवसरम मंता। विडेलकुंग टावे ऊर बसकेन धर्म तपमकी चोकोटे मत्तेर, बती नडुमु बहुते दुसरो समाजु महगा वातयो। दुसरो समाजना धर्मालकु मा नाहकनगा मावा एरेनगा वातंगु, असके माटु धर्म तपसेर मंता। नेंडु माटु इंतटु नौखंड पृथ्वीतगा सिरिसंभु महादेवलु राजलु। अदु राजनुर खानदान मावटिंजे इंतटु। तोल्ले बसकते इदु पृथ्वी पुटवा मोदलु रेंडे खंडालकु मत्तंग। उंदी इरेशिया इंतेरु अनि उंदुंदी गोंडवाना लैंड इंतेरु। इरेशियातगा तानगा नालु खंडालकु, गोंडवाना लैंडतुनु कुमार द्वीप गिरे इंतेरु। तानगा सेयुं खंडालकु। आ सेयुं खंडालनगा South America, South Africa, Australia अनि मावा भारत देश, ईनु सेयुं खंडालनगा मा गोंडवाना प्रांतम मत्ता। अद गोंडवाना प्रांतमनगा कोया मड़किंदिरु। कोया मड़चके मावा मोत्तम राज्यालकु मत्तंग अगा। बती नेंडु बेके होड़ितंगु। दुसरो समाज बसकते महगा एंटर आतयो, उंदी साइड आर्य समाजु, उंदी साइड मुस्लिम समाजु, ईनु एंटर आतुनके मावा गोंडु बोली लिपिगी सिले, मा गोष्टी गिरे मावोट मरुंगसे मंतर। नेंड सूटसे मंतट मावटु। सिटीना मत्तरोरु मा कोयांगिरे मरुंगसे मंतर। बती मा कोया इनवलु इनके वाचले। कोन्नी करोड़ साल क्रितम वाता। नेंड संस्कृतम मंता महगा। संस्कृतमतेके 10,000 साल मुन्नेतांदु मावा गोंडी भाषा, मावा लिपि। बती नेंडु बतलाता, समदिर मरुंगसे मंतर। नेंडु भारतदेशम मोत्तमनगा बगन करेक्ट कोया मंता इतके महगने मंता। बारितके इदि गोंडी लिपि इनवलु, गोंडी भाषा इनवलु, सिरिसंभु महादेवना डमरुकोमतलु पुट्टांदु। तोल्ले बसकते पांडुकुपर लिंगु बसकते ओरु उंदी मरतगा मंजी इदु समुद्रमनगा पासोड़िसे मत्तोरु। ओर महादेवल सूड़सी ओन कापाड़सी, बाहरी तच्ची, ओना पेटितल एर तेनसी, ओन स्पृहा वायवल सिले, असके ओरु डमरुकमने ओना केवदगा डमरुकम पातेके, असके स्पृहा वातस पांडुकुपर लिंगु। आ डमरुकमतले पेस्ता मावा कोया। अच्चो चरित्र मनवाल मा कोयतुन गिरे नेंड मा मरुंगसे मंता। अनि दुसरो समाजना गोष्टिंग करिसेरे, दुसरो सांस्कृतिक संप्रदाय करिसेर मंता। अदेन लासी नेंड मा समाजना पेनकुनु, वेनकुनु समझन कापाडल बाध्यता महगन मंता। नेंड मा समाजन मुन्ने वोयन लासी तोल्ले काली कंकाली मातलु, रायताड़ जंगुबाई अनि पांडुकुपर लिंगु वीर मुव्वुरु तोल्ले मुन्ने आतेर। अदेन लासी नेंडु माटु जंगु दादलीर बाई गिरे मा समाजना धर्मम कापाडनेनु माटु मुन्ने आयवल अवकाशम, मुन्ने आयवल काम मंता मुन्नेता। नेंडु माकु बरकत सिल्ले इंजेतके कारणम मा धर्मतुन माटु कापाडसे सिल्वर काबट्टी माकु बरकत पुटसे हिल। नेंडु मीकु तावै तुड़कल गिरे टाइमने ओर नमाज कींतोर। ओंकु रमजान बकरीद मंता, आ टाइमने ओरु उपास मंजी ओना धर्मतुन ओरु कापाडंतोर। ओरु आईएएस ऑफिसर मनीरु, मिनिस्टर मनीरु, कलेक्टर मनी, अटेंडर मनी, टाइमकुन सोंजी ओरु नमाज कींतोर। अनि ओर क्रिश्चियन मत्ते गिरे आयतवार सोंजी ओरु बाइबल पीसी ओर प्रार्थना कींतोर। इते बोन धर्मतुन ओरु कापाडसे मंतेर। अदेन लासी मागिर उंदी सेपरेट धर्म मंता। ई धर्मतुन कापाडवल बाध्यता बोरितके दुसरो वासी कापाडोर। माटे कापाडवल अवसरम मंता। बारितके मावोर संत बाबो मत्तके ओन बावल इंजे इतके ओरु माक लाड कींतोर। माव संत बये मत्तके बये इतके लाड कींता। बती दुसरोन बावल बये इंजे होतके ओरु लाड कीयुर। अदेन लासी दुसरो पेनकुन पजे लागतके दुसरो दीक्षा पीतके अव पेनकु माक पाय मायो। मा पेन बदे मंतयो, माट पूस महीना बसकेते पियांतटो, असके पीतकेने अद पेन माक पाय मांता, माकु इंत मोलु लिंगुर वेहता पिना काम कांतन। अदेन लासी माट पूस महीना इद दीक्षा पीवल अवसरम मंता। तोल्ले नन्नु 2001 दीक्षा सुरु आनेके ननगिरे मत्तुनगा, असके रामाराव साहब मत्तोर, डगु लोकुर मत्तेर, हनुमंतराव, कुसम हनुमंतराव महाराज, असके नाकु उम्मडी जिल्लातगा प्रचार कार्यदर्शी इत्तेर। बती नाक गिरे टावा सिल्ले इच्चो, ई हिस्टारिकल इच्चो चरित्र मंता, मा पेंदा पावर इच्चो मंतिंजे। नन करी केनेके एकदम सियुं साल्क इतके 2017 तल, 16 तल पीसेर मंतोन, सियुं साल्क आसेर मंतोन। इनके करे मासे मंता, तेना पावर इच्चोरिंजे। अदेन लासी, माकु दुसरो पेनकु पाय मायो। माट बगते रीति विचारते मानंतटु, मा पेनकुन बसकेते माट कापाडंतटु, असके माक पाय मांतंग। बारितके माट पेनकु पुड़तल टाइने पुड़तटु, माटु श्री शंभु महादेवनु कांडिर काबट्टी, माकु मावा अलवाटकु दुसरोना समाजन पीसी ताकतके माकु बरकत मन्नो। नेंडु तुड़कलु ओना पेंदुनु धर्मतुन पीसी ताकांतो। ओंकु कोन्नि नियम निबंधनल मंता। आने मागिरे तोल्ले पेनकनल माट पुड़तटु अमृत कुंडा काबट्टी, माट पेंदु मायनल काबट्टी, पेनकनल माट वेन कातटु काबट्टी, माकु मा धर्मतुनु कापाडसे मतकने माकु बरकत पुटांता। अदेन लासी तोल्ले पांडी कुपर लिंगु जंगुबाई मा पेनकुन यादितल बाहरी तेंडतुनेके रीति विचार करुस्तंग। रीति विचार करुसी नाहटनगा गाबुराकी उर्सी रीति विचारते मंदना, बाइक सक्रेन तेदना, दीवा निरुसना, सड़ा वाटना सक्रेने, बेकेन सोंजी वाते गिरे, एर तुंगसी रोपो नेंगना, ईन कोन्नि विचारकु वेहतेर। तोले वेडिलकुन टावे, तोले वेडिलकु पाटिस्तंग आंदुंग। बती नडुम बतलाता, दुसरो इदु जनरेशन बड़े माता कोद्दी, बेके आटुन सोते गिरे वायना, रोपो नेंगना। कल उंजी वायना, डायरेक्ट नेंगना। मल्ला तेनगा उंदुंदी बदलितके तोले वेरुस्तेर डगु लोकु। अरे, जंगुबाईन जोलिते सोनवा, तड़मितुन पियना बती, जंगुबाईना जोलिते सोनवा इंजेके वेरुस्तेर। बारी इंजेतके आ कठिनमैना आ दीक्षा पाटिंचवट। दीक्षा इते इदु ड्रेस वाटनके दीक्षा आयो। पूस महीनक मा चेप्पुल सुटकिसी रीति विचारते बोनई इटवाकने नन्नु इंत मोल वेस्तपिन मत्तके अदे धर्मतुन कापाडतपिन। अदु कठिनंगा मनवा सोंजी नेंडु वेरुस्तेर इतपन। वेरुस्तुनके बतलाता नेंडु चुडु कांडिर मंतेरु। अरे ईनले इंजे ऊरु मत पेंदुनगी मर्ग अंतेरु। आन किसी नेंडु परिस्थिति ईनवार। आने बाइक मंतंग। बाइकना विषयम गिरे बाइक पीवा इनवल उंदी आन मत्ता। बती जंगुबाईये लड़ाई कीता, बतल लासी? बाइकुन लासीने लड़ाई कीता। जंगुबाई रायताड़, रायताड़ इतके कोसल पोयर्ता राजन पेडी। अद पेडी मरमिंग आतुनके मार्चोर मारतुनके अद बतल कींता इतके अदु मावा पेंदा अदुंदी माया उंदी शक्ति काबट्टी तांकु मर्मी इनवल सिल्ले। अदेलास अदि करिकिसी तोल्ले बसके कोन्नि करोड़ सालकुन कितमु रोता बाई बाहरी पेसवल सिल्ले। मार्सोर साते गिरे, मार्सोन तरसो ओन गिरे, तान गिरे मीसवालो, चलोते तान अंटरानिगा सूडवालो, ईता मत्ता। आन मत्ता काबट्टी ईन बारी, बाई मार्सोर मारतेकी मल्ला बारी मर्मिंग आयवा इंजेके तोल्लेने असकेने पाट इनवल, अदु पद्धति पुड़ता। इदु बसकेडल पुड़ता, रायताड़ तल पुड़ता। अदु तान लासी जंग कीता। जंग इते गोंडवाना प्रांतम ना मोत्तम लड़े कीता। बाइकुन लासी उंदी आश्रम कीसी, कोटा परंदोली तगा। अदुंदी नौखंड पृथ्वी तगा माटु राजल बोर महादेव इंतटो। इदु खंडम इदु एरियतकु राजल बोरु, इदु रायताड़ जंगनो बावल। अग्गा अदि एर्पाटु कीसी बाइन लासी लड़े कीता काबट्टी, जंग कीता काबट्टी तान जंगुबाई इंतटो। आनु तोल्ले गिरे बाइकुनु बाहरी रोतल पेसु, इदु बाहरी वाइसवल सिल्ले। आन कीतके जंगुबाई बतल कीता, रोतगा दीवा निरुसटु, नन्नगा वासी नन प्रसन्न आंतनु इंजी अदु आदेश सीता काबट्टी दीवा निरुसना इनवलु अदु वासे। अदु रकंगा जंगुबाई बाइकुन लासी कीता काबट्टी बाई गिरे पियवच्चु दीक्षा। अदु बत्तै सिल्ले, अदु गिरे तोल्ले मावुर वेरुस्तेर काबट्टी अदु जरा रांग रूट सोडितेत्तम। आनु माट पूस मैना उंदी पद्धति प्रकारम मत्तके माकु उंदी मैना मत्तके 12 मैनंग मा जंगुबाई माक चोकोट बरकत सींता, रोन रच्चा चोकोट मंदांता, मा समाजु, मा नार गिरे चोकोट मंतिंजेके टाइम आसे मंता काबट्टी इच्चरे वेच्चके नाव जैसे।